Akut mi ørgwed mi dhø Cøl. Wu madh wan kiri nying wë. Ba en, døg en pwøj, kipe cyäng menani, men-a yïdwa kì ørgwed mi dhøg Cøl. O cyäng menani, ni mi ka ngänyi wen ba cyäng men-a nyi pwönywa kiri kwøbbi kwän, o kì wi tung kwän, ya kedha ryew pwöny, kì pwöny mi rep, ya pwöny kì cyäng møg-a döng ngädhe, ya köbbi kì kwøbbi rep, o pwöny mi rep, ngänyi wa kì rep ba gïï piny, me døøj. Yøl-a, kït møg-a ba kït okudh møge, kït møg-a ying a nudd-a gwøg-a dhanhø ba jamm-a rep-a en, kej ákyel ka e kän ki kïdhi meg. Da jamm-a áryew ma rep ka ákyel ka e kän ki kïdhi meg. Kït møg-a nudd bënn, ge nywøl-a rep, o teg pëthi rep, kì yij bëëd miya, ca nen ki nen me dwøng, kì yij wäny. Oneg-a köbbi yan kin pwöny ko wädhi bëëd, e ba pwöny yøw, e ba jammì møg-a de ba kinni o yïn tyëw, yïde ki yöö me rum yïn, ki møg-a nuddi ki wäny kwërø. Kì kwøbb-a rep. Kì yij wäny, men-a cwøl-a áryew kwøbbi cyäng. Pwöny mi cyäng men, men-a köbbi kì rep. O ya yij wäj áryew, wäj mi áryew kwøbbi cyäng, gwed 26, kenyani, en o a di rang, men-a yij gøn känni ki kwøbbi rep kì kenyani. Rødh men-a ájyäg, kì wangani, wang-a ränhø waj gø kääl ya en, kì ri kwøbbi rep. Rødh men-a nyinge ocwøl-a Uzia. Kì dhø pwöny, ocwøl-a, nyinge ki dhø pwöny, ocwøl-a Uzia. Rødh menani ájyäg ki run 52. Ränhani ájyäg ki run 52. O ränhani kääl-a thøgøl Debïd. O ngänyi wa kì thøgøl Debïd kääl-a thøgøl Yëhuda. O Yëhuda menani thøgøl ni en a kwëng e Jwøk kipe kwøbb-a kwayi ji køn. Ränhani ákedh yi law, e run gøn ba 16. Anan ájyäg ki run 52. Ka rep 16. Ka rebi ki 52. Gwøg-a run adi? Men-a rep-a na en e bï. Yï rep-a ngø? Run-a ákedh yi law, ábëëd run gø ba 16. Ka rebi ki run-a áyïëng yi law, run-a ámag yi en kì law, ba run 52. Rep møgani kääl-a di? Ba run 68. Path en. Menani, bene run gøn. Møg-a bedø en kì kömi piny. Run 52, ba møg-a jyäg en. O run 16, ba run gøn käng-a be nuuth yij law. Ko løg-a lidh yïn kinni run gøn ba 16. Ba dhanhø me bëëd nuti thïn. Yinge yi wuög. Keny-a áwänhi en yij law, yij law menani, waj gøn, ge óyod yïn kì yij wäj, ge óyod yïn kì yij wäny, men-a cwøl-a Isaiah, o ge óyod yïn kì yij wäny ränh, o ge óyod yïn kì yij wäj kwøbbi cäng, ryeew kwøbbi cäng. De anan ya kän-a ryeew kwøbbi cäng, gwed 26. Keny-a áwänhi en yij law kì wangani da reb ma gwøg en. Reb men-a gwøg en ba thädhi käl bënn møg-a møg-a ábëëd ge nut e ge jagø kì yie. Rum gen, áreb gen, áreb en kej ákyel. Rum ji ábëëd e jagø kì yie. Gï reb en kej ákyel. Anan, á ngø gwøg en ba rumi ji møg-a jag en, en a gï reb en kej ákyel. Ryeew gï piny ba jäg, møg-a jag, käl bënn, käl bënn, jägani gï reb en kej ákyel. Gï reb en kej ákyel. Kinni ogen ge göög kyel. Rem-a áreb gen. Ayøl-a jägi wäthi käl. Keny-a áreb gen, rem-a áreb gen, á ngø ánywøl reb menani? Gïn-a ánywøl reb menani, ma kinni ge göög ki ber ri ge bënn, kinni o ge bëëd gen, e ge ba ji me tegi. Ge bëëd ge bënn, e ge ba ji me tegi. Kwanni ji møg-a ba yag teg kì wäthi käl ni bënn, á wäthi 2600. Møg-a ba kwanni ji møg-a ba wäthi käl a tegi kì wäthi käl ni bënn, keny-a áreb ge kej ákyel. Keny-a ágöög gen ki ber kinni o ji gwøg gen, e ge ba ji me tegi. Bong kal ákyel ma wïj piny obëëd nyøødh. De ge bënn ge göög ki ber tegø mi gen bënn. Gwøngani, gwøng-a áreb gen bënn, gen a yøl jägi wäthi käl. Jägani ge lunyo ki tïngi mal ki ji. Ji ya tïngi gen mal. E ge ba cwøb ki ber piny mi gen. Ji ni kwan gen a wädh ri 300000. Yag teg bënn. Yag teg bënn. Menani ba rep, men-a gïn-a nywøl rep menani. 300000. Arep ge ka kyel. Anywøl yi gwøg men-a göög gen, e ge göög a kyel. Ge ba thädhi käl, bed ge ba thädhi käl ri ge wør gen, de ge yïëy ki rep ge ka kyel, o ge göög gen kyel, o ge göög gen kyel. Keny-a göög gen kyel. Gïn-a nywøl yi gwøg mi gen kyel. Ma kinni ge kän mal ki ji me tegi. Ma kwan gen wädhi 300000. Men ba kud ákyel. Ka ge cinggi kän mal ka kud, ma kwan gen wädhi 7500. Ka kenyani, yöö mi pwöny, ji pwöny-a ge kyel, ge pwöny-a kyel, jamm-a ba jamm, jamm møg-a dwaddi, ba gen-a göög ki ber jammì møgani bënn kyel, e rum ge rep gen, e cing ge rep gen, e ge ngänyi wøw kinni ge göög ka ber ngø, ka ber ji gen. Menani ba rem-a rep gen. Menani ba gïn-a nyi nywøl rep. Gïn-a nyi nywøl rep. Keløg-a rum, ba rum-a rep. Ba gwøg a rep. Ba jyäg a rep. Ba kwaay ji arep. Gïj men-a kömi köddi ka rep ji, kì gïn-a kömi köddi gen. E ba gïï piny, ka rum ge rep gen kömi gïnani. Ka teg-a mi ge bënn, kääl gen kömi gïnani ge bënn. Anan, ónywøl-a ngø, ónywøl-a tyääm. Ónywøl-a tyääm. Ge ca tïngi mal ki ji me tegi, ama kì ri rep, kì ri rep da teg. Ongänyi yïn kinni á ngø a nyi nywøl yi ji møg-a nyi gwøg gwøg ákyel. E rum ge ba ákyel. E pëth ge ba ákyel. E gïn-a kömi köddi ge ba ákyel. E ri gen ba tyëddi gen. Á ngø a nyi nywøl yi møgani? Nyi bëëde ba á ngø? Tyääm me dwøng-a car. De ya ca yïg köbbi kinni, ba á ngø ya ca yïn ki pyëj? Yïn yuu göög kipe kwøbb-a rep. Ni ka köbbi ya tïn, kinni ógudh møg-a rug wa, a ri ge di, a ki kïddi gen møg-a bänen. Pathi kïddi ákyel. De da kïddi ma rep ka ákyel, a kän ki ógødh men-a rug yïn, a di kïddi gø me nen yïn, ni ka nenni ógødh men-a rug ya. Pathi kïddi ákyel. De ba kïddi me bän, areb ka ákyel, akääl kïddi men. Anan dhanhø men-a árum kì kwøbbi rebbi kïddi, kinini ki kinini ka reb gøn ákääl angø? O kinini ki kinini ka reb gøn ákääl angø kì tung? Ji møgani, areb kì kej ákyel, areb yi rädh men kej ákyel. Keløg yï kedhø ri wänyi ränh bënn, jalani arun gøn kì yij law, wäthi ri 52, ca yod yïn kì yïng kelli ränh møg-a kwan, arun ge ngenyø kì yij law. De kipe o wäthi kenyani, o wäthi kenyani, gïn-a ágwøg gen, ba ka ágöög gen kipe kwøbbi rebbi ji. Ka ágöög gen kipe kwøbbi rebbi lwäng møg ji. Dhanhø men yïddi alwäng kì wiy tung. Dhanhø men yïddi alwäng kì wiy tung. Dhanhø men yïddi alwäng kì wiy tung. Anan jini bënn lwäng møge bënn, gï kääl en, jini gï rebbi ka ákyel, kinni ge gööge kyel. Keny-a ágööge kyel, en a känni ki tyääm, o en a wiy thyew, o run gø møgani, ri ge med gen kì yij law. Menani ba gïn-a ánywølø rebbi ji. Yïn a dhanhø men-a nud, yør gwed mi dhø Cøl kenyani. Kej nyødh mi ba ngø? Keny-a yïn yï nyødhø kì ri ji gøn. Kenyani ba ngø? Ka yodi yïn e kej nyødh mi, bene kì bøl kenyani, en orum kì ri kwøbbi kinni de óyiel yïn kïddi. O wiye yïn thyew, O dhanhø men-a óbï, o dømi yïn, keny-a ba keny nyødhi, o yï teng. Dhanhø menani óbëëde per gø tegø kì yïí. Gïn-a nyi bëëde per ji ba teg, kì tung, kì yïe, kì yïëdh me bän. Nyi kääl-a ka bëëde käjji nyødh mi e kujø yi wa. Keløg kej nyødh mi kuj yïn. Anan, dhanhø men-a óbëëde ba en odømi yïn kì wïj tung nyødh mi menani ca bëëd thyew kuj yïn. Menani ba ákyel. Ryew gen, ji møg-a tegi, keløg tegø mi gen, kuji gen kinni tegø menani, en oyiel nyødhi ji møg-a ákyel. Anan, á ngø nywølø møgani, ko lwängø yi gwøg, ki bëëde ji møg-a ákyel kinni gï tïngi yi en mal. Tengani ko lwängø yi en ki muuj, ko lwängø en, ko lwängø gwøg ki bëëde ji møg-a ákyel. Kì ri kwøbbi rebbi en. Ka ngäny nyødh mi ya keny ngø? Anan, yï yabba keny-a ba dhanhø men-a odømi yïn kì keny-a ba keny nyødh mi, o yïn yï teng. O keny-a óngäny kinni tegø men-a nud, a ba kej tegi, ba en odømi ji møg-a ákyel, møg-a nyødhi. Yï keny-a óbëëde ngänyi kinøw. Yï ógöög kipe kwøb kinni ji møg-a kyeel, gen ge wïj ge gwøg yïn o ge teng gen. Dägen, keny-a óngänyi kinni räbi ki dhanhø men-a tegø ni yïn. Keny-a óngänyi kinni räbi ki dhanhø men-a tegø ni yïn. Ówiy yïn ki dhanhø menani, ógöög wun ki beri kinni o ji møg-a nyødhi tïngu mal kyeel. Keløg gïj menani óbëëd ngänyi yïn, yï ólwängø räb ki dhanhø men-a tegø. Rumi møg-a døj, ka räbi yïn ki ji møg-a rum ki døji. Anan rum døj, ka räb gen ki rum døj. Ba ngø ónywøl i räb menani? Thyew. Ka räbi dhanhø me teg ki ngan teg, ba ngø ónywøl i räb menani? Ka yïn kì yij räb, yï dwaddi bëëd yi ngäny wøw kinni dhanhø men-a räb wun anan. Ba dhanhø me teg, o teg mi gøn ya wïj tungø. Ba dhanhø me nyødh, o nyødh mi gøn ya wïj tungø. Kipe kinni keløg nyødh mi gøn ngänyi yïn. Ówiy yïn, o dømi yïn kinni kì wïj tung nyødh mi gø kenyani, teg men-a ying yï, bene bøl keny-a göögø tengani ki ber gøn. O keny-a óngänyi kej teg mi gøn, teg menani, ówiy yïn o yï göög kinni o teg men-a ceth, o göög ki ber ji møg-a dwaddi ki ber tengni kinni ge dømø tengni. Bene gïj menani en a gwøg i rädh menani. Rädhani thädhi kääl bënn gïï räbi en ka kyeel. Rum gïn a räbi en ka kyeel. Keny-a rum thädhi kääl ki räb kì yie, anan, ama thädhi kääl møgani gïï rum yie ki räb, anan thädhi kääl møgani yïge da ji me jaggi gen. Ama ge räbi ge ba wädh, anan ji møg-a jaggi gen, ge lunyu ki räb, a lwäng gen ki kway. En a yudi kinni cwäg møg-a ying cing gen, cwäg møg-a kway gen, ge ba cwäg me kääl thädhi kääl ni bënn, o ge göög ki ber ji, ber cwäg møgani kinni ge ber ge ba ji me tegi. Me nyi dhwøy rac, møg-a nyi dwa pädh köm pödh mi gen. Bene gïnani en a wiy o jagø mi jalani, mägi kam me lac. Mägi ki run me wädhi 52. Kì rej ówänyi ni, nyødh mi gøn, ábïa keny-a kedh en ba kwany gwøøg dhanhø men-a kyeel. Gwøg men-a pädhi gwøg køn. O kì wang ni thyew, kì jyäg me, men-a ba pëj bur jwøk, ge bëëd thyew, e ge ba ji me rum ge ba kyeel. Me ge göög-a kyeel. Ge jag-a dhanhø me teg, o ge bëëd thyew ge tegi. Kì kenyani, yï dwaddi yod yï räb ka men, o dhanhø men-a räb yïn, ti gøn. Nyødh mi gøn ya wïj tungø, o tegø mi gøn wïj tungø, o yï dwaddi yudø á ngø a dwaddi kì yïí, kinni ogöögi yi en. Kipe kinni, keløg á yï kedi ya teg, o yï ba göög ki teg, kipe kinni o ji tyeng gen, anan ba yïn o nyödh. Keløg á yï kedi a wïji pel, o yï ba göög ki bere, kinni o ji ge bere ge wäth ge pel, anan pel wïj mi en o yï gøn o nøg kipe kinni, bøngø muuj pel wïj men-a ying yïí, ka muuji, en a wiy yïn o mi rigø meden. Menani ba gïjø ma per gøn teg. De yïn jamm-a ying cingí, ki rum-a ying yïí, ki gwøg men-a gwøg yïn, ki dyër ceth. Da reb kì bëëd mi. Da reb ki ji møg-a tegi. A yï ca bøg kì ji møg-a tegi. Da kwøbb-a kønyi ji møg-a nyadhi. A yï nene gen, yï rømmi gen kinni wïge bëëd kì kere nyødh-a menani. Menani ba yïn oløg gen. De kere reb, reb pa dhi wiy tung ákyel. Reb ba ying wiy tung ákyel. Reb ya wäthi tung me gïr, ya wäthi tung me ngeny. Kì yij wäny thyew, ayøl wänyi, ryew wäj mi Samwel, gwed 26, yï ceg rang kì 1 gïti 39. Ci ka yod kì kenyani kinni räth men-a ájyäg, acwøl-a Debïd, ki ájyäg ki run 40, ábëëd, e ba dhanhø me teg, ábëëd e ba dhanhø me teg, ongänyø yi ji kinni ba dhanhø me teg, o ki dyër ba dhanhø me ba kwër kì jwøk, o ba dhanhø me ba ngäd áwör, o wëy jwøk kì ree, o köbb-a kì ree, o kwøbbi jwøk nuddø kì yij lebø gøn. Gïn-a ákwøbbi en, e ba gïn-a áwïyi, obëëd e pere ji tegø kì yïe. Ba kinni, ik dhanhø men-a tïrø, ka jagø ji, e böggi jwøk, nyi ca bëën mal kì pëthi ji. Dhanhø men-a tïrø, ka jagø ji, e bëëd böggi jwøk, bëëd wøri jwøk, nyi ca bëën mal. Yuu a köbbe kinøw, kipe kinni, en ácï bëëd, e ba räth ma jaggi jwøk kì tyel mal, ma wør jwøk kì tyel mal, anan, keny-a ápyëj gøn ji, ji møg-a ápyëj en, ji ni gïïr e bënn ka ákyel. Óngø akør møg-a jag gen, ábëëd e ba akør mø bän. En ábëëd yagø ba pëj møgøn. Møg-a ákønyi kì yij jyäg mi gøn, men-a ámögø ki run 40. Run 40 møgani, møg-a ámöggi yïn kì yij law. A ba ágwedø kì yij wänyi kinni piny áyïdø ki ywöm kì wang-a ájyäg en. Piny nuti wädhi yïdø ki ywöm yøw. Kinni ma en ájyäg. De piny áyïdø ki ywöm, ama en kire árum ki rëb ki jwøk kì tyel amal. Ryeew gen, ama en thyew, ji møg-a tegi árëbbi ki gïn. Kipe kinni o ji ni tegø mi gen bëëde ba dumi ki beri ji møg-a ájag en, en a rädh kì wangani. Menani en yode kinni kì ka wädhi yïn e yi wänyi ni e yi cöggi gwed, wänyi ni ayøl kwan 35, yï ci ka nyudhø kì kenyi ni kinni yagø ba kwäy ji møg-a ábëëd ge tegi ákwayø ji møg-a ájag yi ränhani. Yagø tegi ákwayø ji, kwan gen ba 32. Kwan ge bënn ba 32. Keløg áyïddi yïn kinni anan álwängi rep ji møg-a tegi kì yij lägø me, kì rij pödhø me, ma kwan gen wädhi ri 32. Á tegø me bëëde dïngø a bëëde nuddø kì wangani? Ji me kwan gen ba 72, e ge ba ji me tegi bënn, e ge göggi ákyel. Bëëde dïngø ki beri ji møg-a kwayø ji 32? E ge tegi. Menani bene gïn-a wøngø e rep anan. Gïn-a wøngø e rep. Ba møg ngø a rep yïn? Keløg da gwøg, me nud me dwa gwøg. Ki beri pödh, ki beri jwøk. A møg ngø a nyi rep yïn ka ákyel, kipe kinni gwøng ni gwøg gen? Ba ji møg-a ólïng møgí, a ba ji ceth me yïge de lwäng, kipe gwøg menani ogwøg gen. Menani ba gïjø me per gøn teg yi car, kinni obëëd ngänyi yïn kì ri kwøb-a rep. Yagni ränhø møg gen áryew ba pwönyø ki bere wa Cøl di cyängtïn. Ji e bënn wäde nyige møg-a tegi. Wa ogöög ki ber reb gen ka ákyel, kinni ge göög gen ki ber piny, ki ber ji møg-a jag yi wa. Yïn, ki keny-a di yïn, a jyäg yïn. Yï ogöög, e kej-a yï reb ki ji møg-a tegi, wädi Cøl, ki nywøli Cøl møg-a tegi. Gen ki teg men-a nuddø kì yï gen anan. Ge reb yi kej-a ákyel, ge ogöög kyel, kipe kinni jalni. Ji møg-a tegi a kwan gen a wäth ri 32, gï reb en ka ákyel. Da ji thyew ma bëëde yïge da teg, ma lut teg men-a nuddø kì yie. De gï lwängi yïn ki reb ka ákyel. Ji me yïge de gyëdh me bän. Ji me yïge de gyëdh me bän, ji ni gï lwängi yïn ki reb ka ákyel. Gïn ni ogwøg yïn. Yï ogöög ki bër gøn. Kinni obëëde ba gïjø men ni en a göög. Kenyi di dhanhø me teg, keløg teg-a wiy tung gwøg cing. Keløg teg-a wiy tung lwöb. Keløg teg-a wiy tung ngänyi wøw. Dhanhø men ni men-a nenø yïn teg. Teg-a mi gø men ni, yï nyi rum-a dïngø ki bër teng ni. Ba teg ceth, me rømmi yïn kinni ba teg me cuggi ji ki døm. Ji møg-a kway yïn. Ba teg me cuggi käl gyëdh kömi ji. Kipe kinni keløg ápac, da akïm me døøj. Da ngan di kwøbbi jwøk me døøj. Da jalli pwönyi me døøj. Ji ni gen ádäg, ka reb geri gen, ka reb gwög mi gen, kinni jalli pwönyi pwönyi ji. Møg-a de jamm-a rämø kì dël gen, nyag leny mi rämø dël. O ayøl akïm. O dhanhø men-a ba jal pwöny, dhanhø men-a pwöny, kì yø apwöny nywøl ki gwed kinni ge dïdï gen, ki gwed ge dïdï gen ki rang. Anan nyäg ka kuj wøw. Dhanhø men-a ba ngan-a pwönyi kwøbbi jwøk. Anan en wiye ji, o ge räbbi ki jwøk, o lwäng men-a ying yi jwøk, be gwøg kì kelli ji. Ji ni gen ádäg ka reb gen, ge göög kyel. Ba døøj me bëëde dïngø, obëëde nuddø kì kelli ji. Møng dhanhø men-a okedh, be kïdhi nyaa gøn pödhi megø, kipe kwøbbi kinni, dør gwed me døøj kunani, dø bëëde ngäny wøw kinni yïe da jal pwöny me døøj me cuggi nyaa gø ki pwöny. Møng dhanhø men-a okedh kuni megø, be kinni ka be turø yi kunani, dø bëëde ngäny wøw kinni turø yi pödhi megø. Bong dhanhø men-a yab-a kedhi kuni megø, men-a adï tyëng pödh møg-a kyel, men-a pwönyi kwøbbi jwøk, kipe da dhanhø me nudd, me kam ge dï nywäg ki jwøk, me nyi rebbi ji ki jwøk thyew. Anan gyëdh møg-a di kedhi wäg, ki yi pödh, ki yi pac. Ki gyëdhani ge ca cög yi paanani, opac menani ca dhwödh. Á ngø wang reb? Á ngø reb wa? Yïn ba á ngø reb yïn? Á ngø reb yïn ki ngø? O gïn-a reb yïn ákääl angø? Møgø ni, bene pwöny mi reb mi cäng men, wu ji møg-a kwøb, tyeli wu ji møg-a kwøb pwöny menani. Reb ba gïï piny me per gøn teg. De ba ngø a nyi reb yïn? Á ngø nyi reb yïn? Yï nyi reb-a, gïn-a nyi reb yïn, ba ngø nyi nywøl en? Yïn thyew ka reb yïn, yï reb ka men ngø, ba ngø nywøl reb mi menani? Kipe kinni, jalani, jal-a jyäg ki run pyär, pyär ábïj wïj da áryew. Árebbe ka käl mødø. Árebbe jyäg ki käl mødø. Gï rebben ka kyel, o ge göggen kyel, ge gögge ka kyel. Gï rebben kì kömi gïn-a kïdhi be gwøg. Gï rebben kinni ge dwa gwøg, e ge ba dhanhø ákyel me gögge ki ber pödhø menani. Á ngø ánywølø møgani? Ánywølø tyam. Ánywølø runu, runu jyäg-a mi me origøn ri ge medi gen. Menani, ba gïjø me døøj kinni yï käl kömi wänyi ni, wäjji ni gen áryew kì ri kwøbbi reb. Wø cungi kenyani, wø dwaddi köbbi yïn kinni yï ba pwöj kipe nuddi kì yij ør gwed min dhøg Cøl. Ácäng yï dïddi gïj-a ákyel ki kwøbbi ki dhøg Cøl, kì cyäng ákyel, kì yï wøn ba pwöj. Ácäng yï dïddi gïj-a ákyel kì wïtung men-a ba mø wë. Kwøbb-a ákyel men-a dïddi yïn, kì yï wøn ba pwöj ki beri, kipe kinni kwøbb-a ákyel møg-a kääl yï jwøk. Bong, bong kwøb me cuggi ki lod møgani, me cuggi kadh møgani. Keløg yï köbbi jwøk, ákwøbbi gïj-a ákyel yøw. Aköbbi yïn. Gïn-a aköbbi yïn, ka yïëy yïn. Gïnani ba døøjø ki beri, o yï ówil en, o jammì gïr ówilø gïjø menani. Wïtung ni, ba wïtung pwönyi ki dhøg, de á ngø kömi ci köddi pwönyi ki dhøg kì kenyani, ba kinni oyï dïd ki møg-a gwedø kì ywänyi mi wänyi kwërø ki dhøggi. Ji møg-a ówädhi kwan gen atïni, ba yay me ngeny, arep ka ákyel, de yay ni, da yay ma göög gen. Døøj, kinni oyï odyer, men-a nuddø ki beri. Yï odyer ki ber rep. De yï rep ka men-a ngø? Kì yïe, da wïy, ki wäd, ki wëy kwërø. Gen, gen-a adäg, gen-a agöög, a ba dhanhø ákyel, agöög ki bere. Wïy da wïy tungøn, wäd da wïy tungøn, wëy kwër da wïy tungøn. De gen-a adäg, ge göög ki ber dømi yïn. Ge göög ka ber yömi, ge göög ka ber mer mi, ge göög ka ber medi pyëw mi. De yï rep ki gen. O da akud abij, ma wëy wødø. Ma cïb ki ber ngan orep ki wïy ki wäd ki wëy kwër. Dhanhø men orep ki wïy ki wäd ki wëy kwër, da akud abij, ma wëy wødø. Ma muuj, kinni oge göggi yïn. Oge rep ge ki yïn, kì ri gwøg men-a meg yïn ni jwøk. A gen, odømi yïn. De akud møgani gen abij. Ge ba lwängi gwøg ki beri, keløg yï ba rep ki wïy, ki wäd, ki wëy kwërø mødi. Kì yij pwönyø menani. Gïjø men-a álidh yan, känga be yan wudi bënn be pwöny menani. E ya timø ria. Ya álidhø pödhe. Ayøl pödhe. Bene gøn a cwøl-a wang urlwal ki dhø cøl. Ya lidhø ji møg-a yïge ba ngäny wøw. E gen ge ba dwaddi ji møg-a yïge di ngäny wøw. O tyëng-a yïge di ngäny wøw thyew. Ri ge køj gen, ge pëgg piny, e ge dhanhø køny yuu gøn. Bene møg-a lidh yan, keng-a bëën yan óbëën be nywag ki nywag menani. Mi kwøbb-a rep. De dwaddi cïj yïn kì ri møgani, kinni rëbø ki dhanhø men-a dømi yïn. Men-a ókwany nyødhø mi ka nyødhø ni ócyëddi wäg. Men-a ówïy yïn, kinni tegø men-a ying yï, tegø menani gø lany en. Bene gïj men-a nud, dwaddi yï cïj. Ne yï ko göög ki ber dhur ngan-a nenni teg piny. O yï ko dhanhø men-a nyødh thyew, ko wïy yïn kì ri nyødhø me. Bene møg-a kwøb yan kì cän, a wø yïd dhuk kì cyäng gwøg adäg, kipe cyäng menani ba cyäng gwøg. Áryew a kwøb yan. Wø yïddi kì ri pwöny, men-a ba áryew pwöny. Kì wiy tung ákyel mi byeri dhøg. Pero teg kì ywan, a wu marø ywan, ongänyi wan kinni yïëy men-a bï mal kì yethi pëthi wun, yïëy menani, bong gïj men-a ókwanyi kì yethi pëthi wun. Da dhøngni en odïdø wun ki kømm, en odïdø wun ki gwed. Wu dïdø ki gwed ceth, wu dïdø ki rang, wu dïdø ki kwøb, wu dïdø ki lïng. De wi wacci ngwa kenyni, ka wi medde rø mi wë okwøme keri wun, wu kwayen. En a wë Yëso. Amen.